Very great that for the encouragement that you much welcome to encourage us. And thank you so much, and thank you for your audience. Hallelujah. Hallelujah. Jol nyal, jol nyal, jol nyal, wo miada te, miada tamsit. Jik non suma. Ni yig lo kuna wo kun miatun, dar war mia chu de tuli bula ga do uchin, jik suma. Yet yida ba, ya bua jik suma ba. Yet ja to siyan ta ba ja bua korot. Bua ko korot lakin tija sana bal ka to yoka. Wa shukran to mene ko hamodo Jibril nene malis. Igo de murnin de dirgo, anja go de nene ni to ba. Ginde na ma asam dilai gabarta enne ñuankini yeo. Haleluya. Ma pondi cabba. Aywa, asa i gabarta enne ñuankini yeo to sod akuma. Maha nongenene, a maha burba gine kegni, os mut gi mut ban, os maha si ye siel. Gin ba gin a guang nen ya gokan nyame, dito ma gel bala ma, dito ma wonda, ek nyok titi, maga ri shabab, osi madir al shabab, ek wonda nyok titi, ibal tina, haleluya, wala yatina ke esele wi, lan ya gor maga enu wakane. Jibril ne ngeno. Esele wiye. Esele wiye. Lan ya gor to Junub Sudan ne en gina na wazi adalda. Do alama ni nyala nan ka yara esele wiye. Okay, shukran. Ya do jole tutin. Ya do jole jole guak men mo mene. O nin gina siel ban men tan men gabal parba. Men mafrud wa ka wok lel to nong ne. Darwa chudri wala ek chuti maga arri shabab wa madir shabab. Wa